Familiae, como que k'alal chlok'ik batel ta sa'abtel xkaltike, ja' k'alal oy chkajtzaj ilil xkaltik. Como que ja' to te lik jchan mas abtel xkaltik k'alal lok' ta sa'abtel ti jchi'ile. Como que laj spas tomar sdecisión, chibat, xi xkaltik ti jchi'ile. Jechuk, xichi xa, porque ta skoj oy k'usi bat o, ta skoj oy k'usi mu jechuk no'ox sk'upin ti chbate. K'alal jech bat ta sa'abtel xkaltike, vu'une aunque me laj kich' jvokol, jchan k'us laj jpas, como que li kux jtuk xkaltik chik ti ololetike. Como que mas tzotz onox ya'luk ti k'al chlok'ik bal ta sa'abtel. No'ox vu'une ja' ti oyuk abtel, oyuk xlok' x'ayan no'ox ti k'usi jpaskutik ti li', ti muk xa xbatik ta sa'abtele. Oyuk xa k'usi jtabekutik xchapobil, k'usi jsa'okutik ti tak'ine, que muk xa xlok'ik batel ti ta sa'abtele. Ti orita li'ini como que te laj jtakutik li organización xkaltike. Primer proyectokutike lik jtakutik jaykot kuni chijkutik. Va'i xibatkutik xa ta xchibal proyecto xkaltik li'e, chiyaketkutik xa xkaltik ta spasbel sna hongo. Ximuyubaj no'ox, kuxet no'ox ko'nton ya'luk k'alal ja' xa jech laj kilbekutik sat ya'luke. Como que chkilbekutik, jpatoj to ko'ntonkutik ti chkilbekutik batel mas to sat. Te mach'a lok'em ku'untike ja' te xi'lel Pedro, lok' bel, bajt ta Sonora bele. Ay ta 10 años te xch'ayel lok'ele. Ayix te 10 años. Pero ma jna' ite ja' ya' ja'bile sok i binti a'telil yak a spas ya'tike, mele ja' te mel ma'yuk ya xk'opot tal, ma'yuk ka'yojo'tik teme kuxul bal ine o ju'uk bale, ma'yuk ba ka'yojo'tik. Ma'yuk, ja' ite ya jna' jo'tike, jich i jmamae. K'axel chajp k'inal la ya'i, melel ya sna' ek'i, ja' ya sna' yel ek'i. Chajp nix ye' ko'tantik ya'la'i. Lok' bel ine sok ta skaj nix yel i vokolil yu'un nix ma'yuk binti ya jtajtik ya'la'i li' ta jlumaltik ine tik ya'la'i. Bajt ine, ja' jich ya yalik, ya kal jo'tik ta jpisiljo'tik ek'a'i. Ya ka'i ts'isom sok ya jpas ve'lil, bitik ya jpas. Ya xk'on ta k'altik, kajpe, kuch si'. Ay nix yel ek'i, ja' ite spisil ya jventain yeli te binti xi xkuxinon jo'tik yeli jujun k'al ta sventa i jve'el jo'tike. Jo'on ya jpas i sok ya jsak' i pak'etike, bitik a'telil yel ine. Jo'on ya kil i yan i jmama mele ja' te ay svokol yel ine. Ja' chuk ite ay banti ya jtsob, tsob ito ta a'tel jo'tik ine. Ya'il imelaj yu'un nix ja' te ya jtajtik teb smuk'ub ko'tantik a'i, yakuk yich' be yip ku'untik ine. Ini ayuk nix ba ja' ya'il a'i, ya kal jo'tik ine, ka'yantaotik, ayuk ba ja' ya'il a'i te li' nax x'a'teotik ini jtsojbajtik yel ini.